Asei hei aniu trance tw bammei lam khou kathay zauc khou, mi hei Nruangmei la khou thu, trance tw bammei ti hei ndauh maan twna ni halou bam e. Mi ndauh maan ra mak tei trance twna sa bammei hei tabui kumhmei ta cho tw e tei thu, zipmei kumhmei ta re twna kumna sa e. Aniu maansei hei zip kani tei thu, thay makmei tei, kum bam e twmei ni thay makmei tei nai e. Kum zat ki mi hei trance twna sa bammei hei tabui kum cho tw e tei, kaniw maansei rui na samei tei chu de, kum lana kaniw how ni how ngam de twna kum sa e. Kummei zat ki kanmei hei, kumna, tangkhay thu behave tei, tangkhay behave tei makmei tei kumna nai pui tuang the. Mi tuang trance twna sa bammei hei Greekmei la khou thu, kabamv akhat khou phungc tatmei twna kumna sa pui tuang e tw e. Kummei zaeng rui na mi tuang trance twna sa bammei tuang kabamv thumei thu, aniu ti hei kabamv akhat khou phungc pat lana, Ravguangc tuang taanv talou khang katiuloumei tuang e twmei kumna laalou e. Kumna aniu kandih khou ni trance ta kaina bam e, azuh naina bam e. Kaniw guay rui ni Ravguangc tuang chammei dincna bammei ta aniu how e. Tingkauh lam tei Ravguangc rui na lialou e, khatni na mei kuam lam tei ni lialou e. Kum tina kaniw rui na Poubauhmei Jisu Khrista kalum khang tei katiuloumei tuang lat tei gayna samei ta aniu ni, aniu tuang kandih khou ni how e. Aniu mata khat Ravguangc lat tei nking nchamlou khou, taanv rui ruh tuang ruh khou kum sa e, kamei ndap the, kumna ramh tu ni tuang ning pat the, tiki nda nap ganv kasiamh luai mak he. Khoutei Peter ndauh maan how the. Mi hei Peter khou Ravguangc rui na trance ti ta kalou lana lialoumei tei kumna, mi tuang parou khay nai, taanv rui ruh tuang khay aniu zauc pui ta how the. Mi kiu thu, Peter khou kakhou vision lialoumei, ndauh maan lialoumei kiu thu, khouringh kazauh guay hei kauh thangc rui na kumna tii kay the. Ravguangc rui sa e, mi hei tu tho twna kum sa e. Kabung duimei khouringh ni kazauh the, nruayna ni kazauh the, khouringh thiammei daihmei guay tii kaylou the, howlou the. Kummei ganv khou Peter rui na thu, ai ta tu zi e, mi hei nthan makmei puat ai tu mak ge twna kum sa khwan e. Kum zat ki Ravguangc rui sa the, Ravguangc rui na swn thanlou kanmei tei nthan mak ge twna sa dat rui thu, mi hei tu tho twna Peter khou kumna sa pui tuang the. Kumna Peter tw bammeipu hei, tabui tuang pakan tha kamei ndauh maan luai rap twmei tangv tei, Kornelius tw bammeipu ri pi captain tei rui na ganv thumh kakai khou ndiu guang the. Mi kiu thu Kornelius kai khou tei kata kauh the, kauh guang the. Guangmei ganv khou kamei preaching sw the, Jisu Khrista tuang cham tei dinclou kan the. Kum lana Ravguangc rui na mi khou tei charynmei taanv daihmei talou kan the twmei aniu how e. Kum lana tau hei Paul khou ni trance ti ta kalou e. Trance ti ta kaloumei tei, tabui kum bo tiki, Gentile mei pang khou kata ni Ravguangc tuang gaychamv hei dinc khang tei kumna ndiulou pui tuang the twmei Paul rui ni laalou kan the. Kumna Daniel khou ni trance hei ti ta kalou e. Hei tau hei Paul khou trance ti ta kaimei tw rui na, taanv rui zuina kanei tuang ruhna chanei khou the. Daniel khou ndauh maan ti lialoumei tw rui na, Daniel tachat tuang ruhna tachat khou kumna salou pui tuang the. Kumna Daniel tei ni na, kumna kandih khou tei kazauh tei sau kailou the tw e. Kummei ganv khou tau hei kandih mun nimei lam hei dinclou the. Kum lana kamei ni gaychamv hei dinclou kan the. Hei tei kumna sa e, trance ta kaina, trance ta kaina twna sa bammei hei baihmei ram mak ge. Kum zat ki Ravguangc tuang gaychamv hei dinc khang e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei dinc khang e. Kummei zaeng khou rui na sa e, trance ta kaina bammei nunc guay hei tabui khang cho tw e ta thu, Ravguangc tuang gaychamv dinc dauh khang e twmei aniu nthanna the. Paul khou ni Ravguangc rui na taanv taloumei Gentile mei nunc pang khou Ravguangc taanv taanc khang tei dinclou pui tuang e. Kumna Peter khou ni Ravguangc rui na Gentile mei nunc ta ni nang gu sw ga sw pui tuang mak e, Ravguangc tuang gaychamv hei dinc o twmei tei kumna dinclou pui tuang ni the. Kummei zaeng khou rui na aniu trance ta kaina twna bammei hei trance ta kaimei tuang kabang thaumei thu gaychamv dinc khang khe twmei aniu sa mak kha kumna lou nuh e. Kumna nang ta ni, ata ni, trance tei ta kailou bam nuh e, ta kailou mak bam nuh e. Kumna trance ta kaimei tuang kabang kiu thu Ravguangc tuang gaychamvmei dinclou khang the. Peter khou ni lialou liang kathumh e. Kum lana Jisu Khrista rui ni khou tei a, nang ata nzian dai twna, nang ata nzian e ta atuang lauziu nunc ta zauclou o twna kum sa la, sa liang kathumhmei kan e. Hei tei kumna Ravguangc rui na Peter khou lialoumei hei sa liang kathumh kan the. Kumna aniu rui na lwm tei mak ka tei ni sa liang kathumh bam nuh e. Kumna e tei aniu behave tuang makmei ganv khou Ravguangc rui na kaluai datna lialou dat lialou dat bam nuh e. Kumpui tei Ravguangc rui na lialoumei tei sa twna samei tei aniu ni ta nina the twmei kumna salou ni pui tuang the. Sa e, aniu kaikhunc khou Ravguangc tuang gaychamvmei dinclou ni the. Aniu kaikhunc khou e born again sw ngam kan e the thu aniu kaikhunc khou ningmei khou ni Ravguangc tuang gaychamvmei dinclou ni the. Kum lana tau hei church khou khatni society khou ni Khrista tuang gaychamvmei dinc khang Ravguangc rui na nang khou ni vision tiilou bam nuh e. Kum zaeng khou Ravguangc lat piuna aniu gaychamvmei dinclou khou twmei sandauhlou pui tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw di tho.